بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Azul aytma d istma, merḥba yes-wen, yusa yes-nnun tifawt n wulawen. Taseddit n wass-a da t-id-nawi xef ttuba. Ad ken-aǧeɣ, in ca Allah, d lfaqarat nna ɣa d-nawi i lḥelqa-yad, ɛayd xet ɣur-wen. Ɣas ad aɣ-ihdu Ṛebbi u ṣafi. Iɛfa ɣif-k Ṛebbi. Icac lɛaqel-nnek. Kiyyin ur iɛawen ixef-nnek. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Nekkini ɣa d-isanɣ ma igan ccuruṭ n ttawba nnasuḥ. Ttuba da tenfeɛ, da yessuli i tudert. Nniɛma ɣur Ṛebbi, yuca-t i ufyan, ḥma ad irajɛa ixef-ns. Lbab n ttawba yuǧǧa-t Ṛebbi yunef رحمة بالعباد. Ttuba ya lḥact imeqqur ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Ya lḥact n teḥdaǧa g wayur n taẓumt, g wayur n Remḍan, g wayur nna ɣer nɛayd ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala, ḥma kan ad neddu ɣer dat, ad neddu i ubrid n liman, ad neddu i ubrid n ttaqwa. Mi d-iyan ttuba, hiya ad texḍuḍ i umur n unna c-id-ixelqen, takez-d lḥeqq dik, tetter di Mulana subḥanahu wa taɛala ad ac-isameḥ. Wadi d-iyan ttuba. Ṛebbi ɛezza wa jella iɛlem-aɣ, inna-yaɣ: Hatin xelqeɣ-ken-id ḥma kan ad texḍum, tettrem ad awen-samḥeɣ. Alli-yaɣ inna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: والذي نفسي بيده لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم غيركم يذنبون فيستغفرون الله فيغفر لهم. Inna-yaɣ, ma ur isurdat xeṭṭum i umur n Mulana ɛezza wa jella, yalli ken-ikkes Mulana ɛezza wa jella, ad d-yawi yalli-ns wayeḍ nna itexḍun i umur n Mulana subḥanahu wa taɛala, aha ttren-as ad asen-isameḥ. Labudda ad nexḍu i umur n Mulana ɛezza wa jella, walakin linsan ad itter i Mulana ɛezza wa jella ad as-isameḥ, ad itub i Mulana subḥanahu wa taɛala. Alli-yaɣ id-iɣra Ṛebbi ɛezza wa jella, yumr-aɣ s ttuba, inna-yaɣ: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Lazem ad ntub i Mulana ɛezza wa jella, lazem ad neɛtaref s lxaṭa-nneɣ i umur n Mulana subḥanahu wa taɛala, lazem ad netter i Mulana ɛezza wa jella ad aɣ-isameḥ. Laḥeqqac Ṛebbi ɛezza wa jella da itḥubba winna ituben, winna itɛtarafen s lxaṭa-ns. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Alli iyya Ṛebbi ɛezza wa jella winna xeṭṭunin, walakin da ttawin ḍart lxaṭa, ttuba. Iyya-hen Ṛebbi ɛezza wa jella zi lmuttaqin, nna itkasan lǧent-ns. Inna Mulana subḥanahu wa taɛala i Lqur'an-ns: سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء. Alli inna Ṛebbi ɛezza wa jella: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله. Ctin-d Mulana ɛezza wa jella. Iyya-hen Ṛebbi ɛezza wa jella zi ṣṣifat lmuttaqin, hiya winna d-gganin yan ddneb axatar. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم. Walakin stabeɛn-as-d mi, stabeɛn-as-d, ctin-d bi annahu hatin ddan ggan ubrid nna ur iẓil. ذكروا الله, ctin-d Mulana ɛezza wa jella bi annahu hatin ira-yasen ad ur teddun i ubrid n lfaḥica, i ubrid n lxaṭa. Ctin-t-id, ɛayden ɣer abrid n Mulana ɛezza wa jella. Run xef winna hen-id-ixelqen, Ṛebbi ɛezza wa jella iyya-hen zi lmuttaqin, winna tkasanin lǧent nna ijjuj-d Ṛebbi ɛezza wa jella i lmuttaqin. Ya ttuba, ya lḥact imeqqur ay aytma ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala, laḥeqqac neḥdaǧa-t i Remḍan-ad, nna as-nettɛayad ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Isu wawal, in ca Allah, iɣezzif, walakin ad neddu-yat ɣer lmeched ttemtili, aten-a nɛid, in ca Allahu taɛala, a ncemmel awal-nneɣ. Azul a Si Muḥemmed. Kkes awa ifilan-nnaɣ imezyan. Anir, ma i teɛniḍ? Ma yedda-d ɣ tserda? Wa tewweḍ lweqt n tẓallit, ur teddid a tẓalled. Ma i tserda? A weddi, ma ɣac inix. Ɣas ad ax-ihdu Ṛebbi u ṣafi. Ṛebbi iɛfa ɣif-c. Yac ica-c lɛaqel-nnec. Ciyin ayd ur iɛawen ixef-nnec. Wellah ar da ttinix abda mantur ayd ira ad ɣif-i iɛfu Ṛebbi ad ẓallex awd nekkin, ḍfurex ddin-inu. A tura akk teɛjeb lḥal tetqenna i llix. A weddi, Ṛebbi iɛfa ɣif-k. Ciyin ayd ur yiwin ixef-nnek, wala tra tiriḍ ixef-nnek. Hat yuf-ak ad tedduḍ ad tẓalleḍ rrkaɛat-nnaɣ, wala teqqimeḍ i ixef n uzniq daddeɣ. Ma s ɣa k-infeɛ? Ac iɛezza Ṛebbi a weddi Anir. Mer da akk tenṣaḥen medden imeddukal-nnes am cegg, tin lla tẓin lweqt. Iwa, imci-nnaɣ a t-tserdeḍ. Yalla, a neddu ad nẓall. Yuf-ak ad tedduḍ wala teqqimeḍ da g tafuyt. Yalla. Netta tamezwarut. Lmechad ttemtili yiwi-d yat lḥact nna ihemman i lmes'ala n ttuba. Netta am isemma Ṛebbi ɛezza wa jella, ttawba nnasuḥ. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Mi d yan ttawba nnasuḥ? Hiya yan ttawba nna iḥeqqan, yan ttawba nna itteqbal Mulana ɛezza wa jell. Cḥal n yukk da c-ittini tubx i Mulana ɛezza wa jell, ɛaydx ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Walakin is itub i Mulana ɛezza wa jell fiɛlan mad la? Walihada yan lɛulama yits n tirsal, yits n ccuruṭ nna labudda ad ilint ḥma kan ili nɛayd ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Tḥeqqeq diynx ttawba nnasuḥ. Tamezwarut zzig-sent, wa huwa nnadamu ɛala ddenbi. Linsan nna itubn i Mulana subḥanahu wa taɛala ttuba nnasuḥ, ttuba taḥeqqaqit, hiya linsan adday d-icti ayenna yar itegga zi lmaɛaṣi d ddunub, day tendam, ur day tiḥmil ixef-ns, laḥeqqac ibeddel lḥal-ns. Lli yella i ddunub igga lḥalt, lli itub idda i ubrid n ttuba ɣer Ṛebbi ɛezza wa jella, ixeṣṣ ad ili igga lḥact nna si tendam. Wannadamu yan tirselt nna ihemman i ttuba nnasuḥ nna s ax-itteqbal Mulana subḥanahu wa taɛala. Zi ccuruṭ tiyaḍ, neɣ zi tirsal tiyaḍ, wa huwa aliqlaɛu ɛani ddenb. Linsan nna iran itubn i Mulana ɛezza wa jella, hiya ad iḥbes zi ddunub nna ar itegga. Ad ur d-isn d-iteddu ar ittini wa ya Ṛebbi samḥ-i, ya Ṛebbi tub ɣif-i. La. Xeṣṣa ad iḥbes g wansa, mec trid Ṛebbi ɛezza wa jella ac-iqbel, mec trid Mulana ɛezza wa jella ad isseɣd i lḥalt-ic, ad yannay zi lḥalt-ic, iwa hiya linsan ad iḥbes, ḥma ka ad tbayn d i Mulana subḥanahu wa taɛala bianna ayenna degga datin ur ac-iɛjib. Amma linsan nna ittini wa Ṛebbi tubx-ac, Ṛebbi samḥ-i, teddu di ddunub ar tdeggat, la, tad la tuɛtabaru min ttawba. Tumma wiccraḍ, wa huwa linsan ad iɛzem ad ur itɛayad ɣer ayenna yar itegga lxaṭa d ddunub d lmaɛaṣi. Bimeɛna, adday d-icti ayenna ur day tiḥmil ixef-ns, iḥbes, tumma ad ic lɛahd i Mulana subḥanahu wa taɛala, nta ur sar itɛayad ɣer lmes'ala-is. Ha tidi d yan yitt n ccuruṭ nna iyan ttawba nnasuḥa inir-ax d Mulana subḥanahu wa taɛala. Ili yan ccerṭ wis 4, wa huwa ttuba inir-ac d lɛibad n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, wa huwa ixeṣṣa ad trard lmaḍalim i midden nna i texḍiḍ. Unna mi teččid ca, unna teɣḍerḍ, unna ya txeṣṣa ɣur-s teddud, ad as-trard ayenna s-teččid, neɣd a zig-s tettard lmusamaḥa. Laḥeqqac Ṛebbi ɛezza wa jella ur da c-ittsamaḥ i winna tyid inir-ac d lmexluqat tiyaḍ. Ayenna tyid inir-ac d Ṛebbi ɛezza wa jella, Ṛebbi ɛezza wa jella ɣafurun raḥim. Tras trud ɣif-s, han Ṛebbi ɛezza wa jella idda ad ac-isamḥ. Walakin da c-ittini Mulana ɛezza wa jalla, in ira jed lɛibad inu, ha-t-in ur da jed ḍmanx. Ixṣṣa ad tddud ad txellṣd ayenna asn teččid, ayenna asn tiwid. Walihada zi ccerṭ-ad wis ṛebɛa muhim jiddan, laḥqqac ass-a yawm lqiyama, Ṛebbi ɛezza wa jalla da d-iqqar i winna tḍlemd, i winna xef tɛeddad, i winna mi teččid leflus, i winna tɣḍard, d wiyaḍ, wiyaḍ, da c-ittini xellṣ-asn. Mec ur txelliṣd di ddunit, ha-t-in da txellṣd i laxira. Tad ay d-iyan ttawba nnaṣuḥ. Ttawba nna s-ax-d-iga Ṛebbi ɛezza wa jalla, zi winna ffɣnin zi ubrid nna iferɣen, ad ddun i ubrid nna iṭṭɛnan, abrid n ttaqwa, abrid nna s nṭaweḍ ɣer lǧent n Mulana subḥanahu wa taɛala, laḥqqac linsan adday itub i Mulana ɛezza wa jalla, ha-t-in da itɛayad ggan ubrid n rriḍa, ggan ubrid n lmaḥebba n Mulana subḥanahu wa taɛala. Ad nannay ma innan lmuwaṭinin i lmicro-trottoir, nɛid in ca Allah ad ncemmel awal-nneɣ. Ttawba hiya bnadem ad iqleɛ ɣif ddenb, ibɛed ɣif kull ayenna ur iḥlin, li'annahu ttawba as-da itili bnadem gud Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yamẓ abrid n Ṛebbi. Dik ccuɛur n nnadam, ccuɛur n kull ma gzrin. Ttawba yat lḥaǧa da ɣ-ixṣṣan dɣiq bzzaf, acku d intiẓar lɛalamat n ssaɛa ḍharent bzzaf, d wayenna, yeɛni, bnadem ixṣṣa yaɣul s ṭṭriq n Ṛebbi. Nta tga iǧǧen linaba n lɛebd d uɛayd ɣer Ṛebbi tabarak wa taɛala, wi ddaxs akk yumen Ṛebbi tabarak wa taɛala. Ttawba da s-yuɣ bi anna ixṣṣa bnadem ad itub, yeɛni, ad yaɣul s abrid n Ṛebbi ur ad iffeɣ. Yeɛni, illa ad ikka da issir, matalan, lmaɛaṣi d ay dda xf akk inha Ṛebbi, ur ixṣṣa ad t-iɛawed. Yeɛni, zund nnid yunef-i lbab n yat ṣṣefḥa tujdit. التوبة، يعني، بابها مفتوح إلى أن تطلع الشمس من مغربها. Nɛamt zi ɣur Ṛebbi, iwcat i ufyan, aḥmad irajɛ ixf-ns. Intiẓar, taman jgag, inu dɣar das iẓar s ma tiẓar بأنه الفساد winnaɣ yaɣul متفشي. إلا الحياة غير في النسيان، غير في الخطأ، غير في مجموعة من الأشياء، إلا أنه يجعل ربي التوبة كمسلك، كطريق، ما أن نلتجئ غير بريد تخاه مهما بلغت الذنوب ومهما بلغت المعاصي. Bnadem adda isejjed, ad idɛu i Ṛebbi tabarak wa taɛala s ttuba d lmeɣfira i ddunub kull. Tanemmirt cigan i lmuwaṭinin-nneɣ nna d-iddan i lmicro-trottoir iwin-d yits n iskin nna ihemman lmes'ala n ttuba. Fiɛlan, ttuba zi Mulana ɛezza wa jella nta i d-igan anẓar n ṛṛḥemt n Mulana subḥanahu wa taɛala. Max aytma? Lḥeqqac Ṛebbi ɛezza wa jella, mur is ur dax ittsamaḥ allig nemmut lqenṭ d lya's. Ṛebbi ɛezza wa jella irẓem ṛṛḥemt-ns, iyat d yal lbab nna irẓem nna ur da iteqqen. Da ittini Mulana ɛezza wa jella, ga llayt nna imqur ɣer Mulana ɛezza wa jella: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. قل يا عبادي. Winna igan ddunub d lmaɛaṣi. Allig inna Ṛebbi ɛezza wa jella: أسرفوا على أنفسهم. Bimeɛna ar tggan ddunub d lmaɛaṣi allig han ttɛeddan. Inna-yasn Ṛebbi ɛezza wa jella: ad ur teqqnaḍat. Ɛaydat ɣer Mulana ɛezza wa jella, waxa texḍam i umur-ns. Han Ṛebbi ɛezza wa jella da iteqbal aɛayd-nnun ɣur-s. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Ur illi ca n ddenb nna ur da iteɣfar Mulana ɛezza wa jella. Ixṣṣa xas ceg ad teɛtarefd s winna tyid i umur n Ṛebbi ɛezza wa jella, tɛayd ɣur-s, trud ɣif-s, han Ṛebbi ɛezza wa jella ad ac-isamḥ. إنه هو الغفور الرحيم. Yawi-d Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama, yal lmeḍher zi lmaḍahir n ṛṛeḥma n Mulana subḥanahu wa taɛala, allig ax-inna han Ṛebbi subḥanahu wa taɛala da d-ittaẓd afus-ns i wenna ixḍan g iḍ, ar as-iqqar, ar as-ittini ɛayd darac. إن الله عز وجل يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. Ṛebbi ɛezza wa jalla, si ṛṛḥemt-ns xef lɛibad-ns, da d-iṭṭaẓ-d afus n ṛṛḥemt, subḥanahu wa taɛala, i winna xḍanin g iḍ. Ar d-iṭṭaẓ-d afus n ṛṛḥemt, subḥanahu wa taɛala, i winna xḍanin s wass. Yeqqim lbab-ns, subḥanahu wa taɛala, n ṛṛḥemt-ns iwseɛ. Lbab-ns n ṛṛḥemt-ns irẓem daymen. Ur da yettrara awd yuk. Kull midden, قل يا عبادي, kull ma id-yan zi lɛibad n Mulana ɛezza wa jalla, Ṛebbi ɛezza wa jalla iqbel-t. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala irẓem-as lbab n ṛṛḥemt. Ar as-iqqar, ar as-ittini ɛayd darac, ha-t-in ur c-id yusi ubrid nna y teddid. Hac abrid n lmeɛqul, wa huwa ṛṛḥemt n Mulana subḥanahu wa taɛala. Remḍan ya lmunasaba, ay aytma d istma, ad nekcem lbab n ṛṛḥemt n Mulana subḥanahu wa taɛala, laḥeqqac linsan adday ikcem i lbab n ṛṛḥemt, ha-t-in ikcem g yan lḥajt nna iḥubb Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ad nɛayd darax, ad ntub i Mulana subḥanahu wa taɛala, han lmunasaba n Remḍan ya lmunasaba nna s ntemɛawan. Am unna d-iddan i lmeched ttemtili, lli yemɛawan midden ad ddun ɣer lǧameɛ. Ḥma akka ad ẓẓallin, ḥma akka ad tuben i Mulana subḥanahu wa taɛala, wad ya lḥajt da imeqqur ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Tumma ya lḥajt muhimma jiddan, wa huwa lmes'ala linsan ad ixḍu, itub i Mulana subḥanahu wa taɛala, iṣadeq Ṛebbi ɛezza wa jalla i ttuba-ns, walakin iɛawed lxaṭa. Ṛebbi ɛezza wa jalla ur da itɣḍab xef linsan, ha, mec iɛawed lxaṭa, aha itub i Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Linsan ad ixḍu, itub i Mulana ɛezza wa jalla. Waxxa texḍiḍ tis snat, tis craṭ, tub i Mulana subḥanahu wa taɛala. Xas ad ur ɣur-c tili nniyt nna ur iḥlin i ttuba-c, i uɛayd-ic ɣer Mulana ɛezza wa jalla. Han Ṛebbi subḥanahu wa taɛala lbab-ns iwseɛ, bab ṛṛeḥma-ns imeqqur iwseɛ, subḥanahu wa taɛala. Ad nannay ca las'ila n lmuwaṭinin ad iddan i lmikru-trottoir, nɛayd in ca Llah taɛala, ad ncemmel awal-nneɣ. Lbab n ttawba yujja-t Ṛebbi yunef رحمة بالعباد. Lbab n ttawba, da c-ittini, dima meftuḥ. Yeɛni lbab dima, yeɛni ṛṛja n Ṛebbi ur da ittcemmal. Ɣ ussan dxel llan teɛluc n medden nna ittuben i Remḍan, lla ttẓallan, lla tteggan ccariɛa, lla tteggan, adday izri Remḍan, lla ttebbin ayen axul, ay dxel n tɣawsiwin. Ttawba hiya bnadem ad iqleɛ ɣif ddanb mehma balaɣa. Ttawba ur ittinic bnadem dixal ttubɣ. الإصرار من الآن، من اللحظة أن يتوب لله سبحانه وتعالى. Acu, amek, zund matalan ad tesqsiḍ lmutaxessis ccuruṭ n ttawba, unna rad itub, mata ccuruṭ da ixṣṣa ad as-itweffer. ما هي التوبة النصوح؟ Yiwen useqsi dix, ad issajx ccix, mata lḥukm n winna it'ajjal ttawba? Ttawba, zi lwijha n nnaḍar n ddin, mata imci da ixṣṣa ad tili. Nekkini ɣad issanɣ ma igan ccuruṭ n ttawba nnaṣuḥ. Da tujja xi-t las'ila i lfaḍilat ccix dduktur, وأنه ما هي شروط التوبة, wa kifac had ccuruṭ da tbayn ɣif linsan ṣṣadiq nna ituben, mata ay txnada ɣif-s ibayn mec itub. Ma igan lḥukm n ccreɛ i wanna ittuben i Remḍan, adday izri Remḍan, iɛayd dix s lmeɛṣiyt? Wi daxel nna ituben, ikun ɛayden dix ɣer lmeɛṣiyt. Tuben dix, ɛayden dix ɣer lmeɛṣiyt. Ma igan lḥukm n ccreɛ i medden dɣenna itgan am wiya? Idda-d gan useqsi zi lmucahidin iddan i lmikru-trottoir, lmes'ala n ta'jil ttawba. Ma id-yan ta'jil ttawba? Hiya bnadem ad ittini askka ay ad tubx, awa wanin askka, awa ha asggwas ad iddan, awa Remḍan ad iddan, awa, wa id-yan ta'jil n ttawba. D uya d yal lxaṭa nna i da ttatuyn ciggan n middn. Max? Lḥeqqac linsan ur iḍmin lɛumur-ns milmi ɣa iqḍu. Ur iḍmin milmi ɣa immet, ɣa iddu ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Lḥeqqac linsan, ttuba da tnfaɛ adday isul i tudert, u ma adday iddu ɣer Mulana ɛezza wa jalla, ur ɣur-s iqqim i ttuba. Lbab n ttuba da t-iteqqen Mulana subḥanahu wa taɛala. Wa lihada inna-x Ṛebbi ɛezza wa jalla i lmesala n ttaɛjil n ttuba. Bimeɛna, ad ɛaydx ḍar-i, ad xḍux, ɛaydx ḍar-i g wansa, ad ur zzayadx, ddux dar tddux. Da ittini Ṛebbi ɛezza wa jalla di lqur'an lkarim: إنما التوبة للذين يعملون السوء بجهالة ثم يعودون من قريب، ثم يعودون من قريب. Bimeɛna, ad iɛayd linsan ḍar-as di ssnit. Maci ad as-iɛjib ddnb aha ar t-idgga, ar ittini iwa sul xas ad zaydx cwi, ddix ad tubx i Mulana ɛezza wa jalla, xas ad zaydx cwi. Tad-ha ur t-iḥubba Mulana subḥanahu wa taɛala. Lḥeqqac linsan iqder ad immet i lmeɛṣit, نسأل الله عز وجل العافية. Linsan adday immet illa i lmeɛṣit, ha-t-in ur as-iḥri lḥal. Wa lihada linsan ad izdi ixef-ns, lḥeqqac ttuba d listiɣfar, nta i d-iyan yan waman nna s nzdi ixfawen-nnex, ḥma ka nddu ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala, nzdi. Linsan adday da ittajjal ttuba, adday da ittini ass-a ad tubx, xas asekka ad tubx, ar as-ittiɛjib ddnb, ha-t-in da ittatuy g lmeɛṣit taxatart, wa huwa da ittuqaɛ i lisrar xef lmeɛṣiya. Ma i d-iyan lisrar? Bimeɛna, da idgga lmeɛṣit teɛjeb-as, ar t-idgga, ar t-idgga, alli d-idgga latarat: لا كبيرة مع الاستغفار ولا صغيرة مع الإصرار. Bimeɛna, adday da idgga linsan yan ddnb waxxa imẓẓi, walakin isɛedda-t linsan, iɛjeb-as i linsan, ha-t-in da ittawḍ, da ittemɣur ddnb-nna ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Idi itub linsan i Ṛebbi ɛezza wa jalla, waxxa imeqqur ddnb, waxxa imeqqur ddnb, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala da as-itsamaḥ. Aydi d-iyan lahammiya, ad ɛaydx ḍar-i, ad ddux ɣer Mulana ɛezza wa jalla, fi saɛ, ad ur i-ittiɛjib ddnb, aha qqimx i ddnb, ha-t-in ur t-iḥubba Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ad nddu ɣer yan useqsi yedda-d i ṣṣefḥa n Facebook, inna-yax bab-ns bi anna ca n lɛulama, neɣ ca n lfuqaha, da teqqnen lbab n ttuba dat n unna hen-iseqsan. Linsan da iteddu ɣer ca n lfeqqih, matalan, da as-ittini: is ɣur-i ttuba g ddnb-ad neɣ di lmeɛṣit? Aha, da as-ittini: ur ɣur-c telli. Aya ur ixeṣṣi ad yili. Max? Laḥeqqac Ṛebbi ɛezza wa jalla a iteqbal ttuba, ur id ca n yukḍnin. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala iɛlem-ax, inna-yax ha lbab n ttuba, bab n ṛṛḥemt-ns subḥanahu wa taɛala, ha-t-in irẓem-t dat lɛibad kull. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Ur ixeṣṣa linsan ad iqqen lbab n ttuba dat n winna iranan ad tuben i Mulana ɛezza wa jalla. D lqist nna d-yiwi Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama, n unna inɣan 99 n ṛṛuḥ, iddu-d ɣer yan lfeqqih, isal-t, inna-as: is ɣur-i tella ca n ttuba? Inna-as: ur ɣur-c illi walu, cek tenɣit 99 n ṛṛuḥ. Izayed inɣi-t, nta icemmel is 100. Iddu ɣer yukḍnin, iseqsa-t, inna-as: is ɣur-i tella ttuba? Inna-as: tella ɣur-c ttuba, walakin ad teffeɣd, ad ur tɣimad tamazirt-ad, itub ɣif-s Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Lbab n ttuba iya lbab nna imeqqur ɣer Mulana ɛezza wa jalla, aytma d yessetma. Ad t-nekcem, in ca Llahu taɛala, i Remḍan-ad. Ad ur ttini iwa Remḍan-a ad tubx, tub zeg wass-a, tub zi Remḍan-ad, laḥeqqac Ṛebbi ɛezza wa jalla da itḥubba winna ituben i Mulana ɛezza wa jalla. Niweḍ ɣer nnihaya n tseddit-ad nna iyan ttuba. Nawen-kat ɣer lmiɛad, in ca Llahu taɛala, ɣer yan tseddit tujdit, neɣ yan lḥalaqa tujdit, zi lḥalaqat n lbernamaj-nnun Tifawt n Wulawen. Ar dis da awen-ttinix ay aytma d yessetma, ssalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llah wa barakatuh.